Nzambi Ngemba ye kiese kuvanda na banso na beno, ti na mafamilia na beno, ti na bantima na beno. Bubu ikele lumingu ya tatu ya ngisa, lumingu yayi ya tatu ya ngisa, bantu ya ndinga Latina kele kubinga yo lumingu ya Gaudete. Disongidila nde lumingu ya kiese. Na nsangu ya mbote ya bubu ikele nsangu ina mene kusonika Santu Yoani. Ikele na kapu ya 1, ndonga kutanga 6 ye kuna 8, 19 ye kuna 28. Yezu Kristu kele kutuba nde Yoani kele muntu ya nene. Yandi kwisaka kuta bumbangi ya nsemo. Yandi kele kuta bumbangi na nsemo. Yandi kele nsemo ve. Ya bantu mene kwisa kuyula yandi bangivula: Mais sambu na nki nge ke longa, nge ke nani? Nge kele Mesia ve, nge kele Kristu ve? Yandi ve: Mono kele nsemo ve, mono kele Kristu ve, mono kele kaka ndinga ina kele kuboka na nsi makanga. Beno balula ntima, beno bongisa banzila ya Mfumu ina kele kukwisa. Bana ya Nzambi, bubu yayi Yoani Mbotiki kele kupesa beto diaka mbandu ya nene, mbandu ya muntu ya mbatalala mbundu. Yandi kele kutuba, yandi kele kwa yandi kaka ndinga ina kele kuboka na nsi makanga. Beno balula ntima, beno bongisa banzila ya Mfumu. Bantu kele kutuba nde: Mais sambu na nki nge kele kupesa bambotika, nge kele Kristu ve? Yandi ve: Mono kele kwa mono Kristu ve, mono lunga ve na kukangula nsinga ya sapatu na yandi. Yandi kele kukwisa, yandi kele nsemo, yandi ta pesa mbotika ya nsemo, mbotika ya tiya, ina ta pesa beno lugulusu. Bubu yayi, Yoani Mbotiki, muntu ya kitoko, muntu ya mabanza ya luzitu, muntu ya makieleka, muntu ya lukwikilu. Kristu kele kukwisa, kele nsemo. Beto fwete kusonga nsemo ina na bampangi na beto, nsemo ina na bisika na beto ya kisalu, nsemo ina na bisika yonso beto kele kuzinga. Sambu na nsi ntoto yayi beto kele bantu ina kele kutambula, mpila ya profeta Isaya ta kutuba yo na misa ya le 24 décembre nde tala bantu ina vandaka kutambula na mpimpa, bubu yayi mene kumona nsemo, nsemo ina kele kupela, nsemo ina kele kupesa luzingu, nsemo ina kele kusonga nzila ya beto yonso fwete kulanda sambu beto mene kukatuka na mpasi ya mpimpa. Bana ya Nzambi, kana nge kele kulanda mbandu yayi ve ya Yoani Mbotiki, kele kuta bumbangi na nsemo, disongidila nde nge kele kutambula na mpimpa. Kana nge kele muntu ya bisalu ya mpimpa, malongi yayi kele kubambula nge mbundu. Bika bisalu ya mpimpa, yamba nsemo, ye tambula na nzila ya mwini, na nzila ya tiya ya kieleka. Ikele na nzila ina nge ta kuvanda nkwa kiese. Sambu lumingu yayi ya Gaudete ikele lumingu ina ya beto kele kuyimba kiese: Yerusalem sepela, Yerusalem mona kiese, Mfumu kele ya nge. Nge mpi na ntima na nge sepela. Nge mpi na familia na nge mona kiese, sambu Mfumu ina kele kwisa, Kristu kele kukwisa, yandi kele kwisa kupesa nge lugulusu, yandi kele kwisa kupesa nge lunungu. Yo ina, mukanda ya zole Santu Polo kele kusonikila bantu ya Tesalonika nde: Bampangi na mono, beno vanda konso ntangu na kiese. Kuvidisa kiese ve. Vanda konso ntangu na kiese, sambu Mfumu Nzambi kele na nge. Sambu Mfumu kele kukwisa, yandi kele kunatila nge mambote ya mpila na mpila. Vanda na kiese. Na bisalu yonso, samba, vanda muntu ya lukwikilu. Kuvidisa kiese ve, ata fioti fioti ve. Bumba kiese, songa mwa sourire, vanda muntu ya kiese, sepela, Mfumu kele kukwisa, Mfumu kele kunatila nge mambote ya mpila na mpila. Yo ina mukanda ya ntete ya bubu, profeta Isaya kele kutuba nde: Mfumu Nzambi mene kupona mono. Yandi mene kupakula mono mafuta ya santu. Na mpila nde mono kuvanda ngungudi ya kitoko, ina kele kusansa mameme. Mono kuvanda ngungudi ina kele kunata bantu na nzila ya masonga, na nzila ya mwini, na nzila ya mpimpa ve. Mono kele kwisa, mono kele mfumu ina ta kukatula bantu na kimpika. Mono kele mfumu ina ta kupesa bantu ngemba. Mono kele mfumu ina ta kupesa bantu kiese ye kivuvu. Bubu yayi, kana nge mene kubaka kimfumu, ya nge kele kubaka bampangi na nge na kimpika, mafuta ya nge kuzwaka na zulu ya ntu yo kele kukwenda wapi? Nge mene kuzwa kiyeka ya kulangidila bampangi, ya kusansa bampangi, sansa bo bonso muntu ina mene kuzwa mafuta, ya mene kuzwa lusambulu ya kulangidila, ya kuyala bampangi. Yandi kele kukatula bo na kimpika. Ye yandi kele kunata bo na ntoto ya kiese. Bampangi batondama, kana beto kutala bansi na beto, mabwala na beto, bantu kiese na ilungi yo kele diaka ve. Bo kele kusuka mbundu. Sambu bankwa kimfumu kele kukatula bo kiese. Sambu bankwa kimfumu kele kubikisa bo na kimpika. Bana ya Nzambi, beno kutala na balweka na beno, kana kimpika kele ve na nzungu ya nge kele kudia. Tala na nziunga na nge, kana nge kele vraiment muntu ina kele kuzinga na kimpwanza, muntu kele kuzinga na luzingu ya kiese. Bana ya Nzambi, beto mosi mpi na luzingu na beto, beto kele kudikotisa na kimpika. Beto kele kubikala na kimpika. Ya nge kele kusala kisalu ve na kubuta mambuma ina ya nge mosi fwete kudia, nge kele kukuka ve na kusala. Nge kele kuta sakuba. Nge kele kubikala na kimpika. Kufunda muntu ve, nge mosi kele mpika ya nge mosi. Sambu nge ke buya na kukatuka na kimpika ina. Yezu Kristu ina kele kukwisa kele nsemo, yandi kele kutemuna mabansa na beto. Yandi kele kutemuna bikalulu na beto. Yandi kele nsemo sambu na mabwala na beto. Nde beto kutoma ntete na mabansa. Nde beto kuvanda bamfumu ya luzingu na beto. Nde beto kudiyala ntete na kati ya ntima. Yo ina, beto tasonga nsemo ina na nganda. Mais kana beto kele bagoigoi, kana beto kele bamolo, disongisa beto kele bampika na beto mosi. Beto kele kubikala na kisalu ya mpimpa. Kristu kele kukwisa kele nsemo. Kristu takutemuna luzingu ya konso muntu, kana nge kele kukangula ntima na nge, kana nge kele kuyamba yandi na masonga. Kuyamba yandi na luvunu ve. Yamba yandi na masonga, luzingu na nge tatoma. Yamba yandi na masonga, nge takuzwa ngemba. Yamba yandi na masonga, nge tabumba kiese ina. Ye nge tamona kiese konso ntangu. Bampangi batondama, beto kutala mbandu ya Yoane Mbotiki, konso ntangu muntu ya mbatalala mbundu, muntu ya kudikulumusa. Kana beto kele kudikulumusa, Kristu yandi mosi takuzangula beto na tiya na yandi ya Mpeve Santu, na tiya kitoko, ina takukangula beto makutu, ina takukangula beto meso. Sambu na ntoto yayi, Kristu kele kukwisa, yandi kele kukumisa beto bantu ina kele kutambula, ye mpi bantu kele kumona. Ya nge kele kutambula ti Kristu, ya nge kele kumona mabansa ti bisalu yonso ya Kristu, nge kele kusoba luzingu. Nge kele kubumba kiese ina na ntima, nge kele kukaba kiese ina na familia na nge, nge kele kukaba kiese ina na konso muntu ya nge kele kukutana ti yandi na luzingu na nge. Yo ina lumingu yai ya bubu, beto yonso kukangula ntima, beto yonso kusadila malongi yai, nde beto kukuma bantu ya mwini, beto kukuma bantu ya nsemo, na mafamilia na beto, na bisika na beto ya bisalu, na konso kisika beto kele kutambula, ya beto kele kupesa muntu mbote, yandi kumona elungi na beto, yo vanda elungi ya nsemo, mabansa na beto kuvanda mabansa ya nsemo, ya mwini, ya kieleka, ina Yezu Kristu kele kunatila beto, nde luzingu na beto kuvanda konso kilumbu luzingu ya kiese. Yo ina bampangi na mono, mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana ye Mpeve Santu. Amen.